न्ह्यसः जिं ब्वने त्यना, थ्व न्ह्यसः थुकथं दु। उखुन्हु छम्ह दाजु नापलाःगु, वय्कलं साप बयान यानाः न्हापा मंगलय् असनय् म्येछ्यं धइगु फल न्यायेगु दु, व साप साः धयादिल। लिपा जिं मेपिन्के यक्व न्यनेकने याना, सुनानं स्यू मधाः। उकिं छिगु समूहपाखें जिगु जिज्ञासा शान्त यानादीगु आशा कयाः थ्व न्ह्यसः छिकपिन्त छ्वयाहया। आशा दु, जिगु न्ह्यसःया लिसः बांलाक वइ धकाः चाहिँ नेपालभाषा एआईनं च्वयातःगु जुल। नेपालभाषा एआईनं लिसः कथं थुकथं च्वयातःगु दु। खः, न्हापा मंगलय् असनय् आदि त्वालय् म्येछ्यं धइगु फल मी हइगु खः। थुकिया फोटो क्वय् दु। सायद म्येछ्यं थें आकार वयाः उकियात म्येछ्यं धाःगु खयेफु। थ्व फल तःग्वःगु आलुबखरा वा बःसि पाय्ग्वः जुइ, उकियात मनाः सकि प्वले थें प्वलाः व फल नयेगु खः। व फल गुलिं गामं हइगु चाकु चाकु नापं न्यालि नं धाः। थथे स्वाद फरक जूगु थुकिया प्रजाति हे फरक जूगु जुइफु। थ्व सिमाय् सइगु फल मखु, पुखुलिइ सइगु खः। पलेस्वांमा दुथाय् पुखुलिइ म्येछ्यं प्राकृतिक रूपं बुया वइगु खः। थौंकन्हय् थ्व फल नेपाःगालय् खने मन्त। तर नेपालया तराईपाखे अझ नं दनि, थुके भारतय् सिंगारा धाइ। सायद भारतय् थ्व हे फलया आकार बियाः दय्कूगु जुयाः अन समोसायात नं सिंगारा नं धायेगु याः। थ्व फलय् यक्व हे तागत दइ अथवा थुकिं झीत यक्व ई तक ज्या यायेगु शक्ति बी। थ्व फल एन्टिअक्सिडेन्ट नं खः। थ्व फलं सुगरयात नं नियन्त्रण याइ नापं क्यान्सर नाप ल्वायेगु क्षमता अप्वः याइ धकाः नं च्वयातःगु दु। थ्व फलया अंग्रेजी नां वाटर कलट्रोप्स खः। मेगु थथे च्वंगु भचा ग्वलाःगु लखय् दइगु फलयात वाटर चेस्टनट धाइ। भियतनाम, मलेसिया, इन्डोनेसिया आदि देशय् थ्व फल वा म्येछ्यं खेती अझ नं यानाच्वंगु दु। थ्व एकदम हे पुलांगु नेवाः फल खः। उकिं यदि थ्व शब्द नेपालभाषा शब्दकोशय् मदुसा शब्दकोशय् तयेत नं सम्बन्धित विद्वानतय्त इनाप यानाच्वना धकाः नेपालभाषा एआईनं चाहिँ च्वयातःगु जुल। थ्व म्येछ्यं खँग्वः नेपालभाषा शब्दकोशय् दुथ्यानाच्वंगु दु जुयाच्वन। थुकिया अर्थ थुकथं बियातःगु जुल, म्येछ्यं, नाउन, तराईपाखे लखय् दइगु छताजि सि, सिंगारा। म्येया छ्यं वा कपाः धकाः च्वयातःगु जुल। थ्व चाहिँ शब्दकोशय् दुथ्याःगु जुल। गुलिं गुलिं शब्दकोशय् दुमथ्यानाच्वंगु शब्दत नं यक्व हे दु। म्येछ्यंया बारे वयाच्वंगु कमेन्ट ब्वने, दकलय् न्हापां रिता महर्जनजुं थुकथं च्वयादीगु दु। जिं थौं तक थ्व फल नये अले स्वये मनंनिगु जुल धकाः च्वयादीगु दु। थथे राजवीर डंगोलजुं थ्व सिसाफल स्वये मखंनि जिं ला गुरुजु, गन न्यायेगु दइ धकाः च्वयादिल। रमेश कपालीजुं थुकथं च्वयादीगु दु। गबलें गबलें येँ जनबहालय् सुथय् तरकारी मीगु इलय् मदेशी व्यापारीतय्सं मियातइ। थुकिया रंग हाकुगु ब्राउन जुइ। प्रस्तुतकर्तां मनाः नयेगु धयादिल। तर थ्व कचिगु नल धाःसां ज्यू धाइ, व नइगु नं दु धकाः च्वयादीगु दु। थथे दामोदर कारञ्जितजुं खिचापुखुली न्यायेगु दु धकाः धयादिल। दया शाक्यजुं जिं नं नये नं, वाटर चेस्टनटया सवाः थें च्वं, शरीरयात फाइदा जू धकाः च्वयादिल। अले शशि राजवंशीजुं थ्व ला जिं गबलें मन्यनागु खँ जुल, सीके दत, यक्व यक्व सुभाय् धकाः धयादीगु दु। थथे पद्म अमात्यजुं थौंकन्हय् उलि मियातःगु मरु, फागुन चैत्र महिनाय् असंपाखे खना, वासः निम्ति माःगुलिं थुके छ्वयामः, दक्व वासः ज्या याइपिन्सं मुंकी धकाः धयादीगु दु। थथे अनिल तुलाधरजुं न्हापा न्हापा मियातःगु ला खः, तर नये धाःसा मनं धकाः धयादीगु दु। पुरुषोत्तम मानन्धरजुं म्येछ्यं स्वये नं अले नये नं धकाः च्वयादिल। प्रमोद अमात्यजुं न्यनातयागु खः, मंगलय् ला मखु, मदेशय् नये नं धकाः धयादिल। अले मृगेन्द्र लाल सिंहजुं जिं नं वंगलय् मियातःगु स्यू, नयागु नं दु, तुयुगु नयेबलय् भचा भचा चाकु चाकु धाः धकाः च्वयादिल। कविन्द्र लाल प्रधानजुं थ्व च्वसु ब्वनाच्वनेबलय् मचाबलय् छकः निकः नयागु लुमना वल धकाः धयादिल। अले मनोज लाल कर्माचार्यजुं सिंगारा वाटर चेस्टनट धकाः च्वयादिल। निरञ्जन लाल कक्षपतिजुं थ्वया नां सिंगारा नं धाइ धकाः च्वयादीगु दु। थथे सर्वज्ञ रत्न तुलाधरजुं म्येछ्यं सिया मेगु नेवाः नां दु मदु मसिल। थ्व सि सिसि धयाः प्याजी प्याजी उनया जुइ, थ्वयात मनाः वा अथें कचिं नःसां ज्यू। थ्व सिया ख्वला प्वले धुंकाः दुने तुइसे च्वंगु रसदार फल दइ, गुगु नयेबलय् चौं चौं वनाः रस पिहां वयाः सिचुसे च्वंगु भान बी। थ्व सि थन्डक नं धायेगु याः। थ्व वर्षा ऋतुं दइगु सि खः, असं जनबहाःपाखे बरोबर मी हः। तराईपाखे थ्व वर्षां लः मुनाच्वंथाय् पुखुली तनातन हे अथें अथें हे सयाच्वनी। थ्व सि म्येछ्यं लसि वःगुलिं म्येछ्यं धाःगु जुइफु धकाः वय्कलं च्वयादिल। थथे जनक कुमार श्रेष्ठजुं पानीफल सिंघडा च्वयादी थें तुं ओम पीके श्रेष्ठजुं जिगु लागि थ्व तसकं न्हूगु खँ जुल धकाः च्वयादिल। रमेश श्रेष्ठजुं मचाबलय् यक्व नये नं, मदेशय् नयेगु भति झन् न्यालु, मल्ता चि प्यफं नयेगु, स्वनिगलय् नयेगु माकुसे च्वं, मल्ता चि मरुसां नये यः धकाः च्वयादिल। कीर्ति सुदन जोशीजुं यक्व जानकारी बियादिल सुभाय्, मचाबलय् कृष्ण देगःया न्ह्यःने तलेजु भवानी वनेथाय् मियातइगु व वस्तु न्यानाः नये नं, पौष्टिक दु धाइ धकाः चाहिँ नि च्वयादीगु जुल। थथे लाभ रत्न तुलाधरजुं थ्व सि दहस बुया वइ, गथे तौदह धकाः धाल। दक्षिणपाखे व्रत च्वनीबलय् थुकियात आटा दय्काः पालं याइ धकाः नं च्वयादीगु जुल। अले रञ्जितकार यमि नेवाः सानु राजा धकाः वय्कःया नां जुयाच्वन। वय्कलं थुकथं च्वःगु दु। थ्व फल जिं नं नयागु दु। जि मचाबलय् असनय् हासाय् तयाः मियातइगु खः। थुकिया स्वाद माकुसे न्यालिसे च्वं। थुकियात मनाः नयेगु खः। थुकियात म्येछ्यं धाइगु न्यनातयागु दु। म्हिगः थौं थ्व फल झीगु स्थानीय बजारय् गनं नं खने मदये धुंकल धकाः च्वइदिल। अमिर चित्रकारजुं थ्व फल थौं तक तान्त्रिक प्रयोजनय् छ्यलाच्वंगु खनेदु। लुखा फुसय् थ्व तानाबिल धाःसा नेगेटिभ शक्ति छेँय् दुहां मवइगु धापू दु। राजा वज्राचार्यजुं जिं नं नये नं, माकुसे च्वं, भचा भचा सकिया सवाः नाप ज्वःलाः थें च्वं धकाः धइदिल। नूतन धाख्वाःजुं न्हापा यक्व मनाः नयागु दु धकाः च्वइदी थें तुं उपेन्द्र प्रधानजुं झीथाय् थ्व फलया नां सिंगारा धाइ। थ्व लखय् ब्वाइल यानाः नयेबलय् सिक्क हे साः। गुलिसिनं चि मल्ता नाप स्वाद कयाः नइ, गुलिसिनं अथें हे नइ। जिं मदेशय् थ्व यक्व हे नये नं, किलों 50-60 पुलेमाः। थथे महर्जन भक्तजुं न्हापा न्हापा तौदह पुखुली यक्व हे दु खः। पुखुली म्हितः वनीबलय् कचिगु हे नये नं। आः तौदह पुखू सफा जूगुलिं दनि ला मन्त ला मस्यू धकाः च्वइदिल। थथे पुष्प केशरी श्रेष्ठजुं नेवाः भाषां म्येछ्यं धाइ, तराईपाखे सिंगारा धाइ, थ्व अन पुखुली बुया वइ धकाः च्वइदी थें तुं लोकरत्न शाक्यजुं थ्व म्येछ्यं न्हापा बेगनास तालय् यक्व हे खनागु दु धकाः धइदिल। मचाकाजी महर्जनजुं थुकथं च्वइदीगु दु। थ्व तसकं साःगु फल खः, लखय् सइगु थ्व फल तराईपाखे यक्व दइ। आलु मने थें मनाः ख्वला प्वलाः नयेगु, थुकिया ख्वला भचा ख्वातुइ। माकुसे च्वनीगु, थ्व सायद थाय् स्वयाः पाःगु जुइफु। गुलिं न्यालुसे च्वंगु नं वइ। थ्वया सिजन झीथाय् येँ जनबहालय् मियातःगु दइ। थथे विजयकृष्ण श्रेष्ठजुं मदेशय् च्वंपिं मनूतय्सं न्हापा तःचाःगु टोकरीइ तयाः मरि सिंगारा मितकाः मियाच्वनीगु, मनाः ख्वला प्वलाः नयेबलय् माकुसे च्वं, सायद संस्कृतय् मेषशृङ्गी धइगु थ्व हे जुइमाः धकाः वय्कलं च्वइदी थें तुं बीज आर रत्नजुं सिंगारा भेडासिंगय् न्यायेगु दु धकाः च्वइदिल। बुद्धिरत्न डंगोलजुं नेवाः भाषां थुकियात सिन्त नं धाःगु न्यना, धापाख्यःया नागदहलय् नं दुगु जिं खना धकाः वय्कलं च्वइदीगु जुल। मोतीरत्न तुलाधरजुं जिं ला नये नं, जि असंयाम्ह जूगुलिं धकाः च्वइदी थें तुं अनार वज्राचार्यजुं थ्व सिजनल फल खः, नयेबलय् लःसि थें छुं सवाः मदु। थुकिं चिनि ल्वय्यात यक्व हे नी धाइ। थ्वया सिजन हे येँलाय् यक्व न्यायेगु दु धकाः च्वइदी थें तुं सुमन मानन्धरजुं जिं नं नये नं, थ्व वीरगञ्जय् जिमि तःमापिन्सं क्वसेलि थें हइगु, थ्व पुखुली सइगु खनी, चाकु चाकु न्याल न्याल सवाः वः धकाः चाहिँ नि च्वइदीगु जुल। थ्व झी म्येछ्यंया बारे कमेन्ट चाहिँ नि थन हे क्वचाःगु जुल। कमेन्ट यानादीपिं सकसित यक्व यक्व सुभाय् दु।